Hello, chào tất cả mọi người nha. Hôm nay tụi tôi đi cày ruộng nha. Đây. Chưa rồi nè. Unh pê đăm goi. Unh pê ngălĕch. Pê điêt đơ̆ng. Găm thơ hơ unh pê. Yang lo na, yang dia kita lăng kơ dia. Tôi phụ trên cái con tôi nhá. Tôi trên păng rong này nè. Păng rong cái đấy nè. Bắt tôi là Hả? Đi cũng có nước này. Khi nó là nó tinh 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 luôn mà nó cũng nhà nhà. Ghê ghê mà cũng là cái nước đó không có nhà. Ây da.